Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Mkhatnah Samuel maa 23. Pau bule David ti Keila khupi mdo klanna. Malam 1. Ungta tunva Philistine mii rek Keila khupi du lam tida, cha som do arkunin kheng lon dau ina tidit pau David hin sanpik lamda. Malam 2. Avaleiji David ti Mukpu pau lauda, Neiji Philistine mii rek ka ral dum mo duni mangda? Ungbi Mukpu ngi David hin theda, Nangi ichat ra Philistine mii rek ka adu lam ra Keila adu klan nara atlo. Malam 3. Pdainu David mii rek ki mhin theda, Asu nena Juda paam thungit amdan in Philistine ral mii rek kudu ranga tak hepe. Neni hava paam khelda Keila pha tisi randa. Malam 4. Audili David ti Mukpu hin pau lau noda, ungbi Mukpu ngi mhin theda, Nangi kurlau ra Keila tha yung. Mleija Philistine mii rek ka Neiji akhut thu pipthi lam nek de. Malam 5. Ungu David le mmi chi rek ki kurlau da Keila yung lamda. Mmaanni Philistine mii rek ka ral kurduk chida, mmaan don khal rek mkheng lau slamda, ungu mii knem surjau lamda. David ti Keila mii rek ka klan pik slamda. Malam 6. Ungta Ahimelek chapa Abiathar ava Keila thu David hin chenda ungu mkhut thu ephod prik ktulron simda. Malam 7. Tunva David ta Keila thu kam tat tidit pau Saul hin sonpik lamda, ungbi Saul li theda, Rinpu ngi nei kukhut thu mtpik doka, mleija mma ngi paltong sung pumi mdo ksel khupi thu klut chdoka. Aulei Saul li mii rek hin pau ksamda, on lamda, Keila tha yuda David da mmi chi rek tu mdo kion naran tloda. Malam 9. Ungta Saul li thak maplung mdo rel David ti deida, ungbi Abiathar hin mma ngi theda, Aprik tulron ephod arvan sin. Audili David ti theda, O Mukpu Israel nau rek Rinpu, nei klei Saul li hava Keila thu pleng donle mii khimkhei ke yau ra tidit pau Neiji kriaka. Malam 11. Avali hava Keila mii rek ka mma khut thu mhai kparlan pthi lam rang mo, hava thu Saul la kleng rang mo? O Mukpu Israel nau rek Rinpu, asra o nei khin mhai the pik chau. Ungbi Mukpu ngi theda, Mma kuryung ra. Aulei David ti theda, Keila mii rek ki nei le kmi chi rek ka Saul khut thu kparlan pthi lam rang ngoi? Ungbi Mukpu ngi theda, Akparlan thi ran. Malam 13. Hava leiji David le mmi chi rek ki Keila malam thida, mmaanni nupngam yang chet lamda. Ungta Keila thungki David ti msun dok va Saul hin sonpik lamda, ungbi kinle chda. Mulpaam tha David amna. Malam 14. Ungta David ti Jipit bok lai mulpaam tha ral mun khat tloda arsang da amda, ungu Saul va mni tai sutlam da, pdainu mma khut thu Rinpu va parlan me. Malam 15. Rinpu. Ungta Saul li mdo eyo rang ngi mdo thlam tlit daat leiji David ta tri da mpha ava thung va David ta Hores thungki Zip kbok laiji amda. Malam 16. Ungta Saul chapa Jonathan ni Hores thungki Zip kbok laiji David kvel ra kurlau da chetda, ungu mma ngi plung kngari ma amna ra mhin ksop chda. Malam 17. Ungta mma ngi theda, nang ngi tri ma kpa ngi thlam daat joso va apap chang ni me, ungu nang nga Israel kru ngi amna di, ungu nang akurdu ngi nei ka amrang nga kpa ngi mdo di do. Malam 18. Ungta hava mmaan ve ngi Mukpu angi paurin na khat lo lamda. David ta Hores thuk sing daat da, ungu Jonathan mi in tha sun kin leda. Malam 19. Ungta Zip mii rek ki Gilead tha hangda Saul hin hanta the lamda, David ta nen kpaam thuni Hores thu ral mun kna tisa da Hachila lon tun Jesimon kurdu tongi kam. Malam 20. Tunva krung nang ngi arjun numbi arjung ra asu nen kuktong thangva ahin perlan pthi kdo ngai cha in. Malam 21. Ungu Saul li theda, nani vonsat adu tlo lei ini Mukpu ngi suthat aju pisan so. Malam 22. Nani jung in ram kinrit asu thlam in ungu mma yal na mun kmin ni adei dok in mleija mril tra ma ava mma kdei dok mii rek hin ki nei kria dok. Malam 23. Ava leiji mmaan ni asun ra mma yal na le mkurdu na mun kmin ni adei dok in thin ra hin ileng nolin. Odil rong ngi nei adil in troi lai ni, ungu mma ngi ava paam tha mam daat di Juda paam mi pun pun kheng thung ngi nei chet da thlam ni. Malam 24. Ungta mmaan ni ruri da Saul dung ngi Zipa paam tha jung lamda. Tunva David le mii chi rek ka Maon kbok laiji Jesimon kurdu tong tha Araba thu am daat lamda. Malam 25. Ungta Saul le mma mii rek va mma thlam ra chet lamda. Ungta David hin hava pau mlei thu san pik lamda. Ava leiji David ta Maon kbok lai ki ngi tren lung tong tha jung da. Ungu Saul li ava pau mriak thung ta Maon kbok laiji David chen rei da. Malam 26. Saul va bungpi mpeng khat tong tha loi da. Ungu David le mii rek ka mpeng khat tong tha loi lamda. Ungta David va Saul khut thungki mdo chen da nara chet da. Ungta Saul le mii rek va David tkul dok thida mdo kion naran tlu lamda. Malam 27. Saul hin sikhu khat kleng ngi hanta theda, ungu nang ti arvang in leija Philistine mii rek ki paam thu ral kdu ra kleng lama. Ava leiji Saul li David dil mdo chen rei mek map chi thida Philistine mii rek hin ral kdu ra mdil kin leda. Ava leiji tren lung mii nga tikurtlan na tren lung di lamda. Ungu David ti ava thungki kunsun da Engedi tha hung da. Ava tha ral in knet sa da amda. Valim avang tunimki Mkhatna Samuel maa 23 kprcham ina trua. Hoksi lai ka kprcham kriak sakin ten pan ku ni sutra na ipi san sa Jisu ni.